Ah, de pin sa ? Ah, poison. Sa fé poison la, voilà, zordi. In afèr, nou va trouv in afèr pou fé. Trouv in afèr pou fé. Eh, i resanm la mori. Non, sé pa la mori, sa. Hein ? Ah, sé dé ti kolin. Hein ? Sa fé in soté avèk ? In soté avèk dé légim, hein ? Ouais. Dé légim. Hein ? Parske kom lé Namibien, ah bon, i manz pa la viann, donk, du kou, sa fé in ti soté pou li, hein ? Bon, sa mi fé mon malèz, la, kom oblizé di bonzour. Oblizé di bonzour. Ah, bonzour, Jean-Claude, koman sa va ? Bonzour osi. Zordi sé kom in vandredi, nou aprosh fin d'ané. Ouais. Si nou ariv, nou dépas lané, lé déza pa mal. Ah ben, a mon avi, kan lémision la va pasé, nou sra fine prèsk dépas lané, hein. Apré, sé vré, tout le moun la pa la shans, parske néna lé, pétèt lé lopital, néna lé malad, néna lé problèm. Tousala, ben, okontrèr, mi souèt azot dépas in bon fin d'ané. Ouais. É nou pans touzour lo bann moun lé komsa. Ben oui, hein, hein. Ou voi, parske nou touzour nou lé dan lé plézir. Mé apré, néna, sé... Mé la, défoi, lé in pé dan la soufrans, hein. Voilà. Donk, fo in ti pansé pou zot. Voilà. Hein, parske i pé ariv de tou osi domin, hein. Ah ben, pèrsone lé pa a labri, hein. Bien sûr, hein. Apré, mi fé in big up pou tout bann moun i trouv amoin, i di amoin, zot i gard Kanal Austral, zot i suiv Kanal Austral. É oubli pa, di in kou zot non, ben, mi rapèl pa. Hein. Mé non, mi rapèl pa. Mé an tou ka, tout moun la vi amoin, é mi fé zot ti koukou touzour. Lé bon. Hein, hein. Hein ? Dakor, alor. Alor, zordi, donk, sé soté de poison. Hein, lo poison lé la. Hein ? Soté de poison, avèk in pé, in rougay pistash, in rougay dakatine, hein, ou sa fé. Ouais. Hein ? É apré, Bernard i ariv, nou sa prépar pou li, avèk in ti brèd, é Bernard i ariv, sa fé sosis frit. Voilà. Hein, sosis frit, alor. In trik trè sinp, hein. Omoin, komsa, i anui pa, ou néna in afèr, tout le moun i gingn manz son kaz vitman kan i ariv, na pa bezoin alé kas la tèt. Hein ? Ouais. Voilà. Ah, sa sé lo poison kolin. Ouais. Atansion, ba oui, ba oui, bien sûr. Ou idrat ali, la, hein ? Hein, non. Ah, ou idrat ali, sa i mèt in pé d'lo pou ke li, li rann, li rann in pé mol. Ouais. É apré, komsa, ou gingn fé in ti soté avèk. Ouais. É dé légim ke Miguel va amenn a linstan, hein. Ouais. Ah, é lo brèd, sé pou fé in frikasé brèd, alor ? Ouais. Brèd poutine ke ma la pri se matin, hein. In ti pé partou. Gardé pou moin, la. Ouais. Réfléshi apré. Sa sé lo brèd, hein. Kom frikasé brèd. Mé Abon lé la, koman sa va, mésyé Abon ? Ouais, an rotar, eskizé. Ah, lé pa grav, lé pa grav. Bonjour, bonjour, Jean-Claude, bonjour Toutou, bonjour tout le moun i rogard Kanal Austral. Zordi sé vandredi, zourné de poison, sis tèt poison. Non, mé la foto la tèt poison la. Non, mé i kas lé kui in pé. Ba ouais, ouais, ouais. Ou di pa bonjour Toto ? Si, mi di bonjour, oui. Ou di bonjour Toto, voilà. Bon, akoz ou di bonjour avèk la tèt, zot ? Ben, osi. Ben oui, alé, di amoin bonjour avèk la tèt osi, alor. Ah, bon. Hein ? Alé, nou di bonjour. Ok, alé, hop la. Ah la la. Bon, bon, nou sa komans a linstan, alé, bon. Sé bon, nou revien oir, hein. Toto, sé lé sa. Sa sé in boudin kabri fé par Alagama. Ouais. Touzour boudin blan. Boudin blan de shé Alagama, parske lé fèt i ariv, la. Mé boudin kabri, ou lé sir, boudin kabri ? Ben oui, lé obligé parske li di aou. Ah, ben, si li di aou, sinon sa li fé oir mal boug la. Ah, ben oui, bien sûr. Alé, bon. Lé fèt i ariv. Ouais. Donk, in boudin o san kabri. Ou boi, ou manz sa o Kristal ? Bien la. Pa sir, hein. Papi lontan té fé sa. Papi Alexis, toultan kan té tié kabri, té fé boudin kabri. Mi rapèl kan té tié kabri, mé mi rapèl pa lo boudin. Ah, té fé sa avèk brèd de patat. Hein ? Ah, sété bon, hein ? Hein ? Mé pa avèk lo por, moin. Fèy patat, fèy patat. Ah, ou manz pa kabri, ni por. Donk, boudin poulé. Boudin poulé. Oui, boudin poulé, la. Lé bien osi, non ? Li fé, li fé osi, li fé, hein. Hein ? Fo mi gout in kou. É alor, koman ou san ? Koman ou alé ? In bon ti gou piman. Bon ti gou piman. Brèd. Ouais. Brèd patat dedan ? Bien bon. Hein. Ah, ben, lé bon, la. É sa, ou fé griyé sur la brèz oubien koman sa fé ali, la ? Boudin kabri. Lo ti boudin blan, la. Ouais. Hein ? Mé boudin blan, kosa néna dedan, li devien blan komsa, li ? La farine mèm. La farine, la, é bien la pom. Li fé avèk de lé. Fé de lé, voilà, fé de lé, voilà, voilà, hein. Ouais. Lo fo lé méyèr. Bon, nou va gouté a linstan, hein. Nou va griyé tout de suit. Nou na, nou na la brèz ou la ? Ben ouais. Bon, i voi lé fèt la, hein. Pièr de fèt. Ah ben. Fini, Toto ? Ouais. Kouv ali in ti kou, parske isi néna in pé moush, hein. Défoi, li vien trèn in pé. Vo mié. Sa, sé mié, ben oui. Ben oui, hein. Bon, ouais. Kosa i rès pou fé ? La, sa. Bon, Malo. Sa atak in pé koi, tomat. Oué. É bin, mi koné pa si la bezoin tomat zordi, in. Ah, la bezoin, la bezoin. La bezoin, mé lo dakatine. In, pou dakatine, mèt tomat dedan. Bin, sé touzour pa tomat. Tomat arbis. In, ou gingn dakatine avèk tomat arbis, in. Ou la invité mon afèr. Oué, zamé bien pé asid, in. É, mèm tomat arbis, oué. Ah oui, moin osi. Apré, épi la, koman ou la rasé ? Ou la rasé. Ah, pa rasé, moin, madam, oué. Oué. Bon, bien la, koman sa va? Bien, oui. Sa va, sa va? Bin, moin la vi, dé k'ou ariv la, tout suit, ou mèt tout marmit su lo fé. Bin. In? Ou sa fé bouyi bann sosis, in? Sa fé bouyi, sa fé in pé dolo avan. Sa fé in pé dolo avan, la pou la gingn dedan. É apré, sé sosis frit, alor. Parske sa vé dir, nou fé in ti ropa trankil, in. Ou rapèl, nou néna omoin 15 an de sa, nou la fé in rougay tomat, in mori griyé, nou dé. Sa té zoli, sa. Oué, néna 15 an de sa, in. 15 an de. Oué, oué, oué. I rotrouv pi su YouTube parske dan lo tan, nou té mèt pa su YouTube. Voilà. 15 an de sa, in. 15 an de sa, nou la bonpé zafèr, nou la fé gingn pi su YouTube. Ba oui, oué, oué. La, la, la. In not zour, nou fé in not, in ti rougay tomat, mori griyé, in. Dan la vann. Lé bon, pri manz dan la vann. Bon. Lé bon. David, sa pou ou, sa? Pou nou, David, manz dan la vann. Na David osi, vien talèr, in. David Gilles sera avèk nou talèr osi. David Gilles, David Lizin. Bin oui, voilà. Bon, ah bon, ou amenn koi? Il y a des carottes, il y a des poivrons. Ah bon? Et des légumes pour faire sauté de poisson. Sauté de poisson. Oué. In, normal, in, li manz pa la viann, donk zordi, sa fé sot poisson pou li. Bah, bien, au niveau de légumes, je crois. In? Zordi, nou vann légim marshé forin. Lé vann. Non, le marché forain, ce sont mes amis. Ouais. Et moi, je suis un bœuf, un taureau. Ah bon? Oui, moi, je suis un taureau. Regarde, il y a un taureau là. Ah, mi voi toro la. Alor. Ba oué, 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 oué. Ah, bin, sé bien alor. Koman sa? Sa, sé in ding, sa. Tout suit, lo sosis ladan, konmsa, sa fé bouyi bien. In? Anlèv tout son sèl, tousa. É apré, pa tro salé, sa. In, pa tro salé. É na la brèz, la, èske sosis griyé pa myé, non? In? Ou di, griyé, ou gingn. Griyé pa myé, non? Tomat, brèd. Non, fo frit mèm. Frit mèm, alor. Griyé, bin. In, griyé, fo nou gingn tomat, alor. Griyé, fo gingn nou dé, nou fé sa, avèk in brèd, in. Avèk in brèd, avèk tomat. Voilà. Lé bon, alor. I fo ariv lo matin. Bon, nou pran sa lo matin, in. Oué. Vèr 8 èr, 8 èr é dmi, konmsa, gran maksimom. Sosis griyé pété. Voilà. Lé bon. In? Mais là, je fais griller. Là, je fais griller? Non, la saucisse. C'était fait griller? Bin, la sosis, sé griyé, si ou vé. Bin non, bin, si nou fé griyé sa, nou nora pi k'ou soi fé ansanm. Sé bien la, sa pa de sousi, donn amoin in mitan. Mé la, i tien dé fé griyé, ou troi. Ah, dé fé griyé? Ah, ou troi fé griyé. In, non, pa bezoin, pa bezoin, non, pa bezoin. In, la, nou la in vèr, zone, rouz, la, in. Voilà. In, légim, karot, é apré, lé bon. Pa bezoin bonpé légim, moin, dan soté, alor. In? Pa bezoin bonpé légim, in? Teknik Shaolin, la. Bon, mi mont lo teknik Shaolin, la. Par kont, lo poivron. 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 Oué. Poivron. Oué, oué. Koupé an ti, an julienne trè ti, in. Bon, tout lo foi gra, anfin, lo foi gra, lo sosis blan, lé bon, in. Mèt dan zasièt. OK, lé bon. A stad la, Bernard, ou pik ali in pé pou anlèv dolo? Pou anlèv dolo. Oué. Ah bon. Sé bien. Ou va vid tout sa zinpirté ladan la. Sé sa, la. In? Atann, fé dolo la, rien, bien bon. Oué, la, rien, in pé. É la, nou fé gri sosis, nou fé konmsa, oué. Oué. Ou mark la fimé i bril tout, non? La fimé i bril, oui. Ah non, fo fé bouyi avan. In? Lé prévi, sa, fo fé bouyi avan. Avan fé bouyi, fo fé bouyi, non? Non, non, bien sir, é sé pa, sé pa parèy, in, ou gard, ou mèt dolo fré, ou tir, ou gard sa. Oué. Donk sa, non, oué, ou gard. Donk sa, la mèm. Sa, sé la grès ki fé sa? Oué, sé sa, i apèl sa lé zinpirté. Oué. Sé sa ke i sort odsi de la sosis, la. Sé sa, i donn lo kolèstérol, la, in? Oué, oué. É sé pou sa mèm, kan ou fé bouyi ali, défoi, la, i fo ékim in ti pé. Oué, nana lékim ki mont, la, in, i fo touzour ékim touzour in ti pé. Sa fé dolo, moin, ou pa di in pé. Ah oué. É sé pa pèrsé. Sa fé in ti pé, ou la pèrsé, non? Ah non. Pa pèrsé? Ma pèrsé, mé ma pa pèrsé, moin. Ah. Sé pa pèrsé, pa pèrsé. Li la fé tourn marmit èk kout zé do. Wé. Wé. Sé sa, gard sa. Li voi, li voi. In ti vidéo osi, in. Ou la gingn de boi zordi alor, in? Wé. Wé. Sa fé o fé de boi alor? Sé pa tro mal. In, sanz in pé. Sa pa tro mal. Sa pa tro mal, wé. In bon pé de flan. Wé, mé sé in bordèl de boi, la. In, sa sé du boi ke ma rékipèr isi in shantié, sa. Bin, bon. Bin, na poin pié de boi. Kan le shantié i komans, mi lès ali la, kan le shantié la fini apré, fo mi rékipèr tout, donk mi rékipèr le boi. In? Fo rien alé la pèrdi. Fo rien la salté. In? É flanm vit, li, in. Bon, bin, la, ou la komans atak kout sosis. Ou mèt in ti pé luil dedan? Voilà, in ti pé luil. In ti pé luil. In ti pé luil. Voilà, ou fé frir ali. É nou, nou manz pa de luil la, nou. A, wé, fo zèt luil. Wé, fo zèt luil, mé zèt, voilà. Sé in sosis frit, in? Rien de pli fasil a fèr. Parske sé la baz du rougay sosis. Wé, parske... In, kan ou komans in rougay sosis, ou fé touzour konmsa, in, sétadir ke ou fé bouyi le sosis. Wé, na de moun i fé frit, na de moun i fé bouyi. Donk, sa va dir. Voilà. In? Na plizièr fason fé, la. Plizièr fason, in. Wé. Anfin, rougay sosis, in. É nou, nou arèt a mi-kours, nou, la. Sétadir ke nou, kan le sosis la fine frit, olié de mèt lé zépis, nou mèt pa lé zépis, nou manz ali konmsa. Avèk in rougay tomat, in rougay sos piman, na tout. Wé, na tout sak i fo la. In ti pé de poison a koté. In ti pé de poison. Voilà, wé, in. Sa, sé zépis, poukoi sa, Toto? Sé le grin. In, fo in ti pé le grin osi? Dakor, alor. In ti pé zariko, alor. Voilà. Mi koné pa kèl zariko lé, non? Lanti. A, lanti, lanti, lanti. In? In pé lay, sèlman, in? Fo tourn ali o fur é a mezur, in. Fo pa lès ali frit d'in sèl koté, in. Li va pété, di don. Wé. Apré, ou lé mèt bien rouz ankor. Wé, wé. Avèk in ti safran, avèk in ti pé d'zonion. Bon, la, apré, in ti pé d'lo apré, a la fin. Nou va fé ali pou romont in pé le koulèr la. Wé, wé. Wé, sa va. Lé bon. Wé, sé konm sa, manièr, in. A, ou la fé pou rout, parske ou mèt in ti gou in pé pli fimé, in. Voilà. Le sosis, in. Voilà. A, sa va bien, in. Sa va bien. A wé. In. É la, o fé d'boi, konmsa. Ou la di o fé d'boi, in. O fé d'boi, la, i marsh bien, in. Sosis frit o fé d'boi. In, sosis frit o fé d'boi. Kan la komans o fé d'gaz, apré, i fini o fé d'boi, in. Ou pran in malbar, i fé la, mi koné pa. A wé, Toto, sa, in malbar. Toto, sa fé le grin, in. Le grin, la, i mèt in ti pé lay. In, sé sa, in ti pé lay, in. In, lay, de sèl, la osi, non? Mèt in pé de sèl, bien mèt pa de sèl. Non, pa de sèl dedan. A, pa de sèl. In, sa, di jan, i mélanz pa de sèl avèk lay, donk, kan i pil, in. Non, shakinn son koté. Omoin, konmsa, lé pli sinp, in. Bon, zonion la, sa, in instan, si. Toto, mèt in ti pé le tin, in. In ti pé le tin, Toto, dedan. Wé, wé. Voilà, in ti pé le tin dedan. In ti pé poiv dedan. Voilà. In? Le sèl, la, fo k'ou mèt, in. Fine mèt le sèl? A bon? Voilà, lé bon. La, i fo rod le grin, la. Zariko noir. Sa, pa zariko noir, in, lanti noir. Lanti noir. Mé té vé le blé, la, Tao? Té vé lanti blé? Té vé lanti blé. A bon? Wé, wé. A, é lanti zone, la, néna osi. Bin, mi koné pa. Le rouz, néna osi. É lanti Silaos, sirman d'avoir plizièr koulèr. Wé, wé, a wé. A bon? La, sé lanti noir, in pé zone, in. In? Bon, nou gard in pé le boi, in, parske i di frit dedan, in. Bon, bin, in lanti de Price. Voilà. De tout fason, in, lé gou son in pé partou, in. Voilà. É voilà, in pé dolo. É pi lé bon. Parti. Sa, sé le soté, le poison. Wé. A, brèd. In pé brèd. Ou sosis, sé bon, la. A, la sanz koulèr, in. Donk, lé bon, in. A oui, fé d'boi. Fé d'boi, la, té i donn pa kèr, in. A, sa va, in. Fé pa fé d'boi, in. Gard, gard sa, koman i tonm atèr partou, la. Té, erèzman, néna plak de tol, té, la, sinon té pèrs le planshé. Oui. In? A wé. Bon, bon. Mèrsi. Lé bon. Zonion, lay, de sèl. Zinzanm. Mèt pa le tin dedan. Zinzanm, in. Mèt pa le tin dedan, in. In? Bin, moin, mi koné pa si... Donn pa, mèt pa le tin, Malo. Erèzman, Malo lé la, in. Erèzman, Malo lé la, in. É voilà le brèd, in, é pi mèt ali dedan, pi lé bon, in, frikasé brèd, apré, rien de pli konpliké, in. Moin, défoi, mi mèt in ti morso tomat dedan, mé apré, shakinn i fé konm li vé, in. Brèd son, brèd maniok, mèt tomat. Wé. In, voilà. Regarde, regarde la hauteur, là, pardon. Hein ? Regarde la hauteur, là. Regarde la hauteur, dans un petit instant, il va descendre, hein ? Après, hein, il va descendre. Christelle, viens voir, ici, il y a l'ascenseur. L'ascenseur brède. Ah, c'est parce qu'on regarde la hauteur, hein ? Et dans un petit instant, ça descend. Ça va pire, hein ? Bah, descend. Allez. Le volume, ça descend. Descend, allez, ça va monter, allez. Comment ça va ? Il y a Julie qui nous rejoint. Coucou. Bah, ça va, et toi ? Oui, oui. Ou lé bien, ou lé bien, in? Bah, regarde, du brède là-bas, l'autre côté, là-bas, le brède, ça va. Hein ? Brèdes chinois, brèdes chouchines. Des brèdes chouchines. Brèdes chouchines. Brèdes chouchines. Des brèdes chinois même. Voilà, voilà, voilà. Donc voilà. Eh ben, on est en plein dans cette cuisine-là, qui avance au fur et à mesure. Voilà, allez voir Toto. On voit Toto. Allez voir Toto, sel dedans. Alors oui, donc on a rajouté un petit peu de sel. Allez, Francis. Oups là, désolé. Et là, maintenant, on peut goûter. Ou la vu koman li la bien désann, in, Malo, in? In? Alors? Bon, hein ? Ah. Super bon. Ah, d'accord. Un bon goût de sel. Mais bon, alors, ok. Et sinon, sé... É sa, lé bon, Julie? É ou la vu la kantité lavé avan, la kantité lé la mintnan. In? Il a réduit. Il a bien réduit. Voilà. Et c'est une fois que tout est bien réduit, hein, vraiment, la brède, elle est excellente. Tu sais comment on appelle ça en bon français ? Non, je sais pas. On appelle ça le fouillis. Le ? Le fouillis. Ah, pourquoi le fouillis ? Oui, parce que... Ma, mi koné foué an espagnol, je t'ai... Non, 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 attends, je t'explique, je t'explique, laisse-moi t'expliquer. Tu sais, le fouillis, hein, ça s'écrit comme le fouet, de toute façon, hein. Le fouillis, c'est l'affaissement d'un produit qui, au départ, a un volume, et à un moment donné, plus tard, a un autre volume. D'accord. Hein, pour t'expliquer ça d'une façon un peu plus morbide, simpliste. Morbide. Ah, pourquoi morbide ? Parce que lorsque tu es dans un cimetière, ah, d'accord. Ah, le corps. Quand tu creuses un trou, hein, et que tu mets un cercueil dedans, hein, et au final, tu as une bosse sur la tombe. Une bosse. Cette bosse de terre qui est le surplus de la terre, là, s'appelle le fruit. Une bosse de terre, oui, bien sûr. Oui, oui. Hein, c'est-à-dire quelque chose qui est en plus de ce qu'il y avait avant. D'accord. Imagine que tu as un trou qui fait 1 mètre cube, hein, 1 mètre par 1 mètre par 1 mètre de profondeur, tu creuses et tu mets à côté. Oui. Une fois après, on te dit de te remettre toute cette terre-là à l'intérieur de ce cube que tu as creusé. Tu auras eu un cube, plus encore à peu près 50, 60, 70 % de plus. D'accord. Ça s'appelle le fouillis. Ça s'appelle la décompression ou la recompression, hein, d'un produit. Certainement. Recompression. Recompression d'un produit. Le fruit. Tu iras chercher, hein, sur Internet ou dans le dictionnaire, hein, le fruit. Alors, on entend jamais, hein. Ah, j'irai voir absolument. Et comment tu l'écris, fouillis ? Comme un fruit. Comme un fruit. Comme un fruit. Ah, d'accord, ok. Donc, c'est pas fouillis, mais c'est fruit, hein. Bah, on appelle ça, on apprend ça à l'école d'ingénieur. Comment ? À l'école d'ingénieur. Ah, mais je savais pas. Parce qu'on fait les fouilles dans le bâtiment. Comme quoi, il y a du bon d'être ingénieur, hein. Voilà, exactement. Moi, j'adore les ingénieurs, hein. Mais bon, ok. Alors, ça fait quoi là maintenant, là, Malo ? Ça met de l'huile dedans, et pour faire quoi, là ? Attends, on va voir, fais mesure. Attends, on va voir, parce que même Malo, il connaît pas, il a dit comme ça, mettre les oignons dans l'huile. Alors, les oignons. Hein ? Et qu'est-ce qu'on va faire après ? Après, après, il va voir. Suspense. Hein ? On va faire peut-être un petit peu de légumes. Ah ouais, regarde piment, Toto, regarde piment, Toto. Allez. Ah oui, c'est son petit piment, oignons. Ah, c'est le rougail Dakatine à la marmite. Oh, je suis pas fan, moi, de la Dakatine. Dakatine, attends, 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 il y a Christelle, Christelle qui est avec Monsieur Battisto, là, hein ? Hein ? Monsieur Battisto, là, hein ? On fait un rougail Dakatine, là. Hein ? Et ça, c'est un rougail Dakatine. Hein ? Monsieur Battisto, hein, t'es en direct à la télé, là, hein ? Julien. Bon, on t'entend plus. Allez, fais un big up. Ah, c'est le décalage horaire, ça. Wé, big up, an tou ka, big up a zot. Zot lé aksésib é lé sipèr janti. Et voilà. On a l'impression d'être avec des camarades, comme si on était à La Réunion, alors. Bah, exactement pareil. C'est exactement ça. T'as tout compris. Je retourne en cuisine. Eh ben, écoute, ouais. Mais fais voir rapidement ce rougail Dakatine, fais voir un petit peu. Allez, bon, dans 2 semaines. Ok ? Bon, Christelle t'enverra un petit message. Ok ? Je t'enverrai un petit message. Allez, bon, ok. Rougail Dakatine, oignons, piment. Bah oui, c'est la base même du piment, hein, du Dakatine en question. Voilà. Avec notre petit blond aux yeux bleus. C'est un Allemand. Pas forcément. On peut être aussi norvégien, on peut avoir d'autres origines, mais pas forcément allemand, avec des yeux bleus et être blond. On a aussi des Anglais, des Américains. Ça de tout, hein. Tout ça bien. Je te jure. In ti pé safran dedan, in. Donk, zonion, piman, de sèl, safran. I mèt pa lay dedan, la. Mèt pa lay. Mèt pa zinzanm dedan la. A, si, la mèt in pé zinzanm? Si, la mèt in pé zinzanm. A, mé in ti pé alor, dakor. La mèt in ti pé zinzanm, in. Mèt in ti pé zinzanm dedan osi, bien la, in. A, mi koné pa tro, mé moin mi komans aprann, moin. A, ou komans aprann, in. Tout lé gayar. O la la, néna tomat la, in. I mèt otan tomat konmsa, alor. Bon, bin, i mèt bokou tomat, in, kan mèm, in. Ah oui, si ou fé in sos tomat an mèm tan, i fo avoir in bone sos, in bone konpoté de tomat afin de pouvoir bien réduir, in, la dakatine. Voilà. Bah oui. Bon. À bientôt. Nou artrouv. Bye bye, à très bientôt, j'espère. Allez, à très bientôt. Voilà, Julien Battisto, qui était avec nous aussi dans cette émission de cuisine. Et mi pass in big up à tout lé Rényoné, déza, in, ki koné amoin, tout lé Rényoné ke mi koné pa, é sirtou, énorm big up à lékip Kanal Austral, azot tout, vréman. D'accord, merci. Ça a été filmé, c'est à la télé, hein. J'ai ton autorisation. Dakor, mé oui, tu as mon autorisation pour envoyer les papiers pour les droits d'auteur, inkièt pa. Merci. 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 Non, droit à l'image, mais. Alors, oui. Reste dans le move. Reste dans le move, là, reste dans le move, hein. Hein, ne te laisse pas distraire. Jamais, jamais. C'est bon, hein. Regarde, la dakatine dedans. Hein, dans la sauce tomate, là. C'est un rougail dakatine à la marmite. Tout à fait. Parce qu'on peut faire aussi à froid. À froid. Et c'est vrai que moi, j'aime bien le faire à chaud comme ça parce que ça permet à la dakatine de bien se décanter, de se relaxer dans la sauce, n'est-ce pas, Toto ? Et c'est super bon. D'accord. Voilà. D'accord, d'accord. Tu emploies un grand mot, hein. Ah, mé sa. Hein ? Tu sublimes la dakatine, là. Aujourd'hui, tu m'as inspiré. Tu sublimes la dakatine, hein. Je sublime la dakatine. Bah. Pourtant, même pas ça. Bien mélangé. Ah, là, lé bon, là. Hein ? Mi san ali bien, moin, la, in. Bon, alor, dopin krokan. Dopin dakatine èk janbon dedan, in. Mèt dopin krokan. Dopin krokan ? Sé koi dopin krokan, la ? Bin, dopin krok. Dopin krok, dakor. Les achards avec dakatine et jambon, c'est bon. Dans le pain. Moin, mi préfèr, sé rienk ant nou, in, sé pa domoun, in. Entre nous, dis-moi, juste entre nous. Moin, mi èm bien lo rougay dakatine. Oui, mais à froid, tu sais bien que c'est plus difficile pour molester la pâte. Ou mèt in ti pé dolo dedan kan ou, ouais, mé à froid. Ou tourn in ti pé. Bon, j'ai pas besoin de micro-ondes sinon. Ben non, mèm ou pé prann in tomat, ou mix in tomat, si ou vé pa fé bouyir ali, ouais. Mé le top, sé fé griyé lé tomat, in. D'accord. In, é ansuit, ou mélanz bien a la kuiyèr konmsa. Ah, peut-être si c'est bien chaud, mais il faut un peu de chaleur quand même dans le bol parce que sinon ça va être compliqué pour travailler le dakatine. Tomat sho. Tomat sho, voilà. Mé zénéralman, bonpé de moun i fé sa a froi, in. Mais il faut un petit peu de chaleur quand même. À froid, ouais. É a sho, sé vréman kan ou na in gran kantité. Ouais, mé moin, mi èm bien a sho konmsa. Kan ou na in gran kantité konmsa, ou fé a sho konmsa, in. Voilà. Tipikman afrikin, sa. Ben oui, parce que ben, i fé le mafé, là. Le mafé, c'est à base de dakatine, justement. Après, ils mettent du bœuf, ils peuvent mettre du poisson, ils peuvent mettre du poulet. Et ils font une purée à base de banane et de manioc. C'est la base de la sauce africaine. Voilà, et ils font une purée à côté. Hein, voilà. Dans lequel on rajoute, là, à ce stade-là, on peut que rajouter, on rajoute un poulet, là, faire un mafa. Et même, tu peux mettre du citron aussi, parce qu'il y en a qui mettent aussi du citron, mafé. Mafa, tu dis, non ? Mafé. Mafé. Le mafé. Mafé. Et après, tu manges ça avec une pâte de manioc et de banane écrasée. Tu mets un petit peu de curcuma dedans et apparemment, c'est super bon. Ah, d'accord. Ah, mé tro bon, i va tout. Lé bon, alor. Malo, ou la vi, mèm avèk Julie, ou aprann dé shoz, in. In, ben, moin, bann Afrikin, mi koné pa tro, moin. Ah, i doi, i fo frékant in pé, mi koné pa, moin, mé an tou ka, ou koné bien, in. Moin, mi koné la kotsh. Moin, mi koné la nat afrikèn. La kotsh Sonia. La nat afrikèn ? Ouais. Ah bon, d'accord. Moin, mi koné la kotsh Sonia. La kotsh koi ? La kotsh Sonia, la kotsh afrikèn. In ? Sé in koif. In koif ? Oui, in tip de koifir. Ah, d'accord, la koif afrikèn. Nat afrikèn. La nat afrikèn. Alé, bon, la. É la, i fo pa ou arèt pou mélanz mèm, mélanz mèm, mélanz mèm, la, depi talèr. I fo in ti pé d'luil, in, de tout fason, a koté, in, mé lé pa grav, in. Ah, merci. Sé bon ? Lé bon, alor. Bernard la fé in ti cocktail pou Julie, la. Regarde ça. In, regard, non, mé le cocktail de Bernard, lé gayar, in, son cocktail. Une base de petite limonade de citron. Vraiment, un cocktail pour l'été, quand on vient d'arriver comme ça, pour hydrater, y a rien de mieux. Ouais. Alors ? Ah, c'est un virgin mojito, en fait. Voilà, hein. C'est excellent. Schweppes avec du sucre, du citron, et puis après un petit peu de sirop de canne à l'intérieur. Schweppes, citron, jus, et quand il y en a de la menthe, il met souvent de la menthe aussi. Voilà, et puis des glaçons, bien sûr. Et les glaçons. Hein ? Voilà. C'est excellent. Voilà. Bravo, Bernard. Ben, lé bon. Quelle santé, Bernard. Alors, Christelle, c'est vous qui faites le sauté ? Apparemment. Ah, d'accord, alors. Et là, le poisson, lé macéré dans de la poudre de manioc. Ça va préparer. Ça pourrait, le poisson macéré dans la poudre de manioc, hein. Ah oui, oui, tout à fait. Voilà, hein, poud de manioc. Néna bonpé de poud de manioc la, hein. Il y en a beaucoup. Et donc ça, ça donne vraiment un velouté au poisson, c'est excellent. Ça, c'est pour éviter que ça s'écrase la friture. Oui, mais après, c'est bon aussi en bouche avec la poudre de manioc. Ah, bah oui. Mieux que la farine quand même. Ouais, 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 ouais. C'est un féculent. C'est un féculent, bah oui. Poudre de manioc, hein. Ah ouais. Ah ouais, ouais, ouais. Et Toto, il me dit oui, enfin, et puis ça va être carré. Mais il mélange pas son poisson dans sa farine, dans sa assise. Eh, beaucoup de l'huile pour faire une huile carotte, hein ? La carotte, apparemment, elle est dure, je connais pas. Carotte est dure, donc il faut beaucoup d'huile. Bah oui, ils m'ont monté gras tellement. Ils m'ont monté gras. Bah oui. Ouais, c'est bon. Hein ? Sel, poivre, farine. Hein ? Et siav aussi, hein ? Sel, poivre, siav. Et la farine. Voilà. Sel, poivre, siav, farine. Ouais. C'est bon ? Même bien que siav, ça donne un super goût. Ouais. Ah oui. C'est bon. Vous connaissez quel poisson ça ? Non, c'est quoi ? Du colin. Ah, c'est du colin. Du colin. C'est bon, ça. Moi, je le fais avec la farine. Pour ça qu'il colle avec la farine, hein. Ouais. Hein ? Il colle. Et sinon, lé bon aussi de faire ça avec ce qu'on prend habituellement, là. C'est quoi ? Quand tu le fais en friture, là. Je sais pas, je sais plus. Je sais plus, je sais plus. Comme ça, on voit Malo, là. Ouais. Hein ? Malo, lé bon, i avans ? Allez, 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 démont ali zao konmsa, hein ? Bon. Hein ? Bon, vien pa voir in ti kou le machin, hein ? David, vien voir in ti kou le... Ah, si, avec plaisir, hein. Hein, David, vien in ti kou avèk nou, hein. David Gilles qui nous a rejoint, Roland aussi, hein, qui est avec nous, hein, pour cette émission de cuisine, hein. Parce que banna i gingn pa fé la kuizine, sa. Arèt di demoun konmsa, sé pa nasion, moin, i fé... Ou kroi ? Mé oui. David, paraît que c'était un cuisinier, ça, avant. Ah bon ? Ouais. Un grand cuisinier. Ah, ben, à l'occasion, faut faire cuire. Il a reconverti à lui. Hein, David, c'est vrai que c'était un grand cuisinier avant. Il y a longtemps. Hein ? Il y a longtemps, ouais. Il y a longtemps. C'est vrai. Tu t'es reconverti, hein ? Reconverti. Reconverti. Ouais. C'est ça. On va caler l'affaire. Allez, bon. Caler l'affaire. Bon. C'est un petit sauté de poisson à quelques légumes du moment. Hein, parce qu'actuellement, on n'a pas beaucoup de légumes là. C'est vrai. Mais donc, là, c'est un petit sauté de poisson, là. D'accord. C'est du colin. Hein, classique, spécial pour ça, hein. Ça a l'air bon, hein ? Ouais. Mélangé avec des poudres de manioc pour que ça s'accroche pas. Ok. Ah ouais. Mais c'est pas à toi que j'ai raconté des trucs comme ça, toi qui étais cuisinier pendant longtemps. Très longtemps, ouais, enfin, longtemps, hein. Quinzaine d'années. Quinzaine d'années ? Ouais. Ouais, ouais, ouais. Ça reste une passion, hein. Ah ouais. Hein ? Tu as fait des formations dans la cuisine quand même ? Ouais, j'ai fait l'école hôtelière. L'école hôtelière ? Ouais. Ah ouais, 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 ouais. À Paris, sous les Chars Blancs à l'époque. Ah ouais, ouais. Et tu as travaillé un petit peu à Paris aussi ? Paris, un peu partout en métropole, et puis je suis venu ici, ben, ouais, ouais, et tu as changé de métier ici, hein. Trois générations. Hein ? Ouais. Donc, c'est un petit peu... Tu es devenu assureur. La relève. Tu es devenu assureur, hein. C'est ça. Alors, c'est David qui est notre assureur de chez Case Créole, donc il nous assure en décennale, en responsabilité civile depuis, oh, je sais plus combien de temps, quand on aime, on compte pas, mais ça fait au moins une vingtaine d'années quand même, une vingtaine d'années quand même, que, ben, c'est lui qui assure toutes les maisons qui sont construites par Case Créole. Je pense plus au moins en 23 à 24 ans, hein, parce que Chloé était toute petite. Ah ouais, ouais. Chloé était toute petite. Même Christelle était petite, ouais. Ah, bah oui, bah voilà, ma communion. Ah, bah ouais, oui, communion de Christelle. Voilà. Oh là là, donc il y a 24 ans, 25 ans de cela, à peu près, hein. Ouais, c'est ça. Ouais, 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 ouais. Maintenant, t'es plus seulement à La Réunion, tu as fait aussi un petit peu agrandi, tu as Mayotte, bien sûr. Comme ça, un petit peu agrandi, ouais, on a fait en Mayotte par des partenaires, parce que là-bas, bon, la problématique, c'est trouver des assureurs, hein. Ouais. Il y a les départements français. Donc, les assureurs connaissent pas trop, donc la difficulté, c'est de ramener du monde pour pouvoir donner la chance aux entreprises de s'assurer. Donc, on a réussi à faire ça. Et puis, ouais, sur la zone Antilles également, là, Antilles aussi ? Ouais, depuis deux bonnes années, là. D'accord. Guadeloupe, Guyane, Martinique. La Martinique, c'est un peu compliqué en ce moment, hein, par rapport à la vie chère. Ouais, ils sont un petit peu difficiles en Martinique, hein. Ouais, c'est compliqué, là. C'est compliqué. On a l'impression que nous, de loin, de dire que la Guadeloupe et la Martinique, c'est deux îles qui sont à côté, un petit peu comme nous, et l'île Maurice, dont on est un peu cousin, cousin, hein, mais là-bas, c'est vraiment quand même un peu plus loin. Et ils se connaissent pas forcément les uns avec les autres, là-bas, les Martiniquais et les Guadeloupéens, mais ils s'entendent pas trop, je trouve. Ça va. Ça va ? Ouais, ça, c'est le, c'est de la di la fé. La di la fé, ouais, comme on aime bien ici, la di la fé. Les gens sont soudés. Ouais. Les Guadeloupéens sont soudés, les Martiniquais sont soudés. Ouais. Mais C'est vrai qu'on traverse un moment difficile avec les émeutes, tout ça, c'est pas simple, surtout pour les assureurs. Ouais. Tout ce qui est assurance dommages, beaucoup d'assureurs se retirent. Donc, limitent leur garantie, donc c'est pas très simple, hein. Ouais, ouais. Compliqué. Ouais, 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 ouais. On n'a pas tout ça ensemble. Voilà, ouais. Là, on réserve, Christelle, hein. On réserve, hein, et après, on fait sauter tout ça avec le légume, hein ? Le poisson était enrobé dans une poudre de manioc. Ben voilà, Toto revient avec la poudre de manioc qui est ici. Hein ? Et voilà. Et Toto, il largue la poudre de manioc partout, lui. Donc, si ça n'a pas perdu l'huile chaude, ça se passe. Voilà. Deuxième poêlée ou troisième poêlée, Toto ? Combien poêlée ? Deuxième. Deuxième. Eh, regarde, regarde le bouclier. Hein ? Le bouclier de Malo. Ou koné pa la teknik la ou ? Ah non, mi koné pa la teknik du bouclier vert. Ah, ben, hein ? Bonpé d'moun i fé sa, hein. Bouclier chiffon. Ah oui. Ah ouais, ouais. Lé bon, ou di mal, lé bon, li la pa lé posh apré. Sinon, vous mettez... Ouais, ouais, ouais. Bon, ben, lé bon, nou atann, épi nou revien talèr, alor. Eh bon, allez. On revient tout à l'heure. Lé bon. Ça, c'est quoi, ça ? L'ail. L'ail ? L'ail, c'est l'ail. De l'ail, pourquoi ? Mettre dedans. C'est bon avec ça, non ? Pour mettre dans le sauté. Oui, oui, c'est bon. Alors, c'est toujours un sauté revisité, hein ? Non, ben, après, on fait la façon. Oui, c'est ça. C'est nous qui... Sé pa ou la invanté. Non, ça, c'est bon, c'est chinois, ça. Mé ou lé pa shinoi, ou ? Non, ben, nou kopié. Nou kopié. Nou kopié. On copie un petit peu sur la base. Ben. Et après, on rajoute un petit peu la manière créole dedans. Ben. Ouais. Alors là, c'est une petite recette de grand-mère, ça, non ? Une petite recette de grand-mère ? Ben. De grand-père ? De qui ça ? Mi sé pa, mé ouais, bah, demoun i fé, mi fé. Ouais, demoun i fé. Alor, explik anou in ti kou, sa, i sèr à koi ? Pou défann lé moush. Pour défendre les mouches. Bah oui, il faut dire qu'ici, il commence à faire chaud, donc, bah, les mouches, chaque fois, tu vois un truc à manger. Voilà, c'est bien. Alors, donc, c'est ça, hein. Citron et des clous de girofle dedans. Un petit peu d'huile pour commencer, justement, le petit sauté. On rajoute là tous les légumes. Donc, là, les carottes, les oignons et les poivrons. Et direct le poisson dedans, comme ça, alors. Et ces légumes-là, là, pas besoin de faire trop cuire, ça. Et deux tiers la louche. Un peu de sauce d'huître. Èske ou koné koman la sos d'huît lé fé ? Hein, Toto ? Koman la sos d'huît lé fé ? Ou koné pa ? La trap in zuit la, machin ? La trap in zuit la, krazé ? Hein ? Mon palais n'est pas assez bon pour goûter. Alors, bon. Allez, bon. Vous voulez un goûteur, mais un goûteur pour vous ? Non ? Oui, ça va, ça va. Lé bon, fini, nou, hein ? Ouais, il fait un petit peu chaud. Hein. Ah non, sa va, la fini, la kuizine la fini. Lé bon. Et la cuisine n'est pas compliquée aujourd'hui, hein. Mé de fèr sa fé la min, koman ? Lé bon. Mé alé oir in ti kou banna, parske, voilà. Sa va ou ? J'ai pris que ça. Vous l'avez vu comment il est ? Ah bah, non, mais il prend pas les pas surprises comme ça, s'il te plaît. I pran pa lé pa surpriz kom sa, bah, lé bon, ok. Bon, Toto, vous avez bien travaillé aujourd'hui, comme d'habitude. Non, l'équipe, l'équipe. L'équipe ? Ah, c'était l'équipe de la télé qui aujourd'hui a fait la cuisine. Ah non, mé moin osi, mé zordi mi té la. Oui, ben. D'abitid, non, d'abitid mi lé aspèr kui, mé la zordi mi done in kou d'min. Ou done in kou d'min ? Bah oui. Ah ben, d'accord. Kan i mank in trik, falé ke mi sava rodé. Ah ben ouais, sé ou la fé lé kours zordi. Bah voilà. Hein, comme d'habitude, quoi. Hein, toujours Christelle qui fait les courses. Non, c'est pas que moi, Alicia. Ouais, Toto aussi a fait les courses aujourd'hui. Émilien aussi. Émilien aussi. Ouais, Émilien, i la parti marché. Et sosis, nèk sa, sa mèm di pou manjé. D'accord, alors, David, comment ça va, toi ? Ça va, j'allais faire le cabri massalé, là. C'est en bas. Non, tu touches pas à mes cabris. Ah, d'accord. Tu touches pas à mes cabris. Hein, Roland ? Hein ? Ah, mon cabri, c'est fait pour le 1er janvier. Exactement. Hein, 1er janvier. Et la, mi voudré profité pour prézant in pié de sapote. Sapote. Ça, c'est notre enfance. Ouais. Notre enfance. Donk, domoun na pa marmay, kom èl koné pa sapot, hein. Ah, exactement. Mambolo, sapote. Alors là, ça, c'est les merveilles de notre enfance. Ouais, ouais, exactement. Mais par contre, là, j'ai faim, par contre. Bon, on y va alors ? Bah oui. Allez, David, on y va, on y va. On va faire un colombo la prochaine fois. Ouais, mais... Ah bon ? Colombo, c'est quelle origine, ça ? Guadeloupéen. Dédicace des Antilles, ah ouais ? Des Indiens engagés de l'époque déjà. Ouais. Ah, ici, on appelle le massalé, là-bas, le colombo. Ouais. Ça ajoute deux, trois épices qui changent, mais bon, on voit qu'il y a rien à faire. Ah ben ça, ça me fait honneur, hein. Ben, c'est merveilleux. Un colombo prochaine fois. Exactement, mais David, c'est un champion du massalé, hein. Et il est champion du Maghreb. Non, m'a demandé s'il est blanc, bien un peu noir, lui, comme là. Hein, non ? Ouais, mon père est né en Afrique, hein. Ouais, mais non, c'est parce que ton père est né en Afrique qu'il est noir. Ouais, c'est vrai. Bon, allez, on va manger ? Ok, impeccable. On y va ? Ça, c'est une bonne idée. On y va, David ? Merci, Jean-Claude. Ok. Bon appétit, bien sûr. Allez, bon. Il sait bien faire, Jean-Claude, c'est magnifique. Ouais, ouais. Ça va, là ? Hein ? Ben, le sauté a une jolie couleur, hein ? Ah ouais. Ah bon, le sauté a une jolie couleur, hein ? Le soté na joli koulèr, lé noir kom moin. Lé noir kom ou ? Gard sa, gard sa, sèt la, ti kroi, moin, i manj kom moin ? Hein ? Bon, na la lumièr ki frémis, la, hein ? Hein ? Bon appétit, tout le monde. Lé bon. Lé jan ki vien rogard sa, la, zot boush i bav laba la, mé non, ouais. I akséler. Ou la vi, ah, bon, koman ? Sé in kasé, ki sa, sa ? Aïe, aïe, aïe. Lé bon. Bon, bon apéti. Ou zot lé plin. Ah, ben, lé bien plin, zordi. Ben, bien. Non, nou néna in pé la koulèr. Nou néna in pé la koulèr zordi, hein. Ouais, sa lé bon. Nou néna la koulèr zordi, hein. Hein ? David, ou na la koulèr zordi osi, toi, hein ? Manzé in pé zépis, la. Après, je voulais manger ça, la couleur. Bon, on est bien là, hein ? On est bien, hein ? Ça faisait longtemps. Bienvenue. Bah, bon appétit, hein ? Merci. Ok. Voilà. Toto, ça va ? Bien, tout le monde a bien mangé. Ouais. Hein ? Respect. Lé bon. Ouais. Bon, nou va dir mersi tout le monde alor. Oui. Hein ? Lé bon ? Pi nou retrouv la semaine prochaine, comme d'habitude, hein. De toute façon, hein, nou néna in pé lé la, nou néna in pé lé pa la. Mé an tou ka, nou néna kékshoz. Sera la toultan, sé ou ? Ah. Ah, ou toultan, on est là, ouais. Non, le patron, le patron, sé ou ? Allez, bon, allez, nou retrouv. Et voilà la belle assiette, petite saucisse et poisson et brède et lentilles. Et du coup, bah, c'était le repas pour aujourd'hui. Mais qu'on soit là, ou di pa rien. Bah, sé ou ki di, sé ou ki fé la final. Non, mé toultan, i èm kozé. Non, mais là, maintenant, bizarrement, là, tu parles pas trop. Ouais, sa va, sa va, ma la fin. Ça va, tu as faim, tu es fatigué. Ouais, ouais. Donc, bah, mi tenais aussi à dire joyeux anniversaire à papa, même si là, il passe en décalé. Très bel anniversaire à toi. Je t'aime beaucoup, je te souhaite plein de bonnes choses pour tes 1 an de plus. Oui, Christian, là, peut-être quelque chose à rajouter. Joyeux anniversaire. Et papa, comment, prénom ? Patrick. Patrick, joyeux anniversaire, Patrick. Big up toutes les personnes qui regardent Kanal Austral. Ah, merci beaucoup, Christian, c'est gentil.